প্রতাপ সিংহ গিরকরে আমি মঞ্চে ডাহিয়ার। প্রতাপ সিংহ বক্তব্য আহান, গিরকে সমাজসেবা তথা বিভিন্ন পলিটিক্যাল ক্ষেত্রেও কাম করিয়া যারগা। গিরকে কালীপ্রসাদ গিরক সম্বন্ধে কিহান মাতের ঔহান আমি হুনানির আগে হুনাবি আহান, গিরকরে সম্বর্ধনা দেনিরকা বুলিয়া আমি দেবযানী গিথানকরে অনুরোধ করুরি। গিরিগিথানি হাবি উৎসাহ দাদিক প্রতাপ সিংহ গিরকরে। যুগে যুগে, সময়ে সময়ে, আয়েস নেই সমাজে, আমি ভৌগোলিকভাবে যে জাগাত আছিতা, না উপেইত রেল স্টেশন দেহিয়ার, না হবা লাইব্রেরি দেহিয়ার, না উপেইত বা চেইকগা বুলিয়া ইন্ডাস্ট্রি আগ পেয়ার, না উপেই আগরে দেহিয়া অনুপ্রেরণা পেইক বুললে উসাদে পেয়ার। জাতহানেই ক্ষুদ্র সমাজ। কিন্তু এ ক্ষুদ্র সমাজর মাঝেও এহেন মহান ব্যক্তি জন্ম অয়া গেছিগা। উতার মাঝে গিরক আগ কালীপ্রসাদ সিংহ গিরক। গিরকর এ 13তম মহাপ্রয়াণে সমস্ত বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর পক্ষ অয়া গিরকর 13তম মহাপ্রয়াণরে শ্রদ্ধাঞ্জলি জানিয়ার, মিও জানাউরি। লগে আজি বহেদেছি আজিকার মঞ্চে শ্রদ্ধার পিসি কুমকুম দিদি, শ্রদ্ধার বিজয়দা, শ্রদ্ধার এইগা গিরক, কামৈগা গিরক, লগে বিভিন্ন লয়া, বিভিন্ন গাঙ, বিভিন্ন লেইকেইত্ত আয়া পুলয়া এ গুয়াহাটি মহানগরে আমারতাও একতা আছি বুলিয়া চাঙখল করে দেছ, ঔ গিরিগিথানি, ঔ বনক হকলে হাবিরে মি সমাজর পক্ষে হাবিরে হমা কাতকরুরি। নেই বুলতে না দেশ আহান পেয়ার, না ব্লক আগ আছে, যেপেইত আমার কোনো ফাইন্যান্সিয়াল সোর্স আছে, চেইকগা যিকগা হিকিকগা বুলিয়া জাগা আহান নেই। শৌ আগ আগরে দেহিয়া হিকবো, উসাদেও পরিস্থিতি নাগই। কিয়া পরিস্থিতি নাগই বুললেতে, আমি পড়িছি যেতা এরিয়া ঔতা, আমার জাগা সামাজিক যেতা ক্ষেত্রত আমার সমাজ জনম অছে ঔ জাগা ঔতাই প্রায় বর্ডার এরিয়াত। আগতে ত্রিপুরা বর্ডার, আগতে মিজোরাম বর্ডার, উসাদে বর্ডারে আগতে বাংলাদেশ বর্ডার, উসাদে জাগাত আমার সমাজ এহান, সমাজ ব্যবস্থাহান ডাঙর অইলাংতে, হাবিতে ইন্টেরিয়র লোকেশন, যার কারণে আমি মানু উসাদে আগর পরে আগ, আগর পরে আগ নিকুলতারা ঔহান আমার কা অভাব পর। কিন্তু হাদিগদে আকতাই এ সমাজ এহানরে মহান করে দিয়া গেছিগা, নুকুলে দিয়া। আকখুরুম চিন্তা করিয়া চেইবাং, এক বাক্যে ফিলোসফার, সাহিত্যিক, প্রফেসর, চিন্তাবিদ, এ আমার কালীপ্রসাদ সিংহ গিরক আছিল। আজিকার দিনে চিন্তা করিয়া চেইবাং, আমার সমাজ ব্যবস্থাহান কিসাদে আছে বুললেতে, বাবা খেতি করানি, লগে তামকরিয়া আমি অয়া পরলাংগা ডাক্তার ইঞ্জিনিয়ার, নাইলে আমার চিন্তা চাকরি আহান করানি, আমার ঘরগ চলিয়া কোনোমতন যানি। না উপেইর মাঝে আগর পরে আগর জেনারেশন টু জেনারেশন ডক্টর অইক, ইঞ্জিনিয়ার অইক, ডাইরেক্টর অইক, এমবিএ করিক, বহুত কম। আমার ব্যবস্থাহান এসাদে অছে। যেগ আছি, চাকরি পাছি, উপেই গিয়া এস্টাবলিশ অছিগা। সেংকর ঔ গাঙ উতার মাঝে রিসোর্স বুলিয়া একতা নাও পেইলাং। এবার যেতা গাঙ আছে, পাথারকান্দির মাঝে 36হান গাঙ, দুর্লভছড়াত 32হান গাঙ, উতা রিসোর্স বুলতে আমি কম পেয়ার। হিকিক বুলতে না পেয়ার। পলিটিক্যালি যিকগা বুলতে জনসংখ্যা কম ইয়ার। ব্লক আগ থাইক বুললে ব্লকর বা জনসংখ্যা মিনিমাম, খালি কত কত থাইয়ার। এবং থাইলেও পাথারকান্দি মানুরাং দাদিয়া গাঙেদে হমিলাংগা। মেইন টাউনগ আমি নেই। ঔ জিপিগর মাঝে আমার পপুলেশন পাথারকান্দি টাউনগত 4000। আমি ভোটে জিঙে পারি, জিঙিয়ার। পাথারকান্দি টাউনগ বহেছে ঔগ হাব্বিগ আমার মানুর জাগা। কিন্তু আটগ নেই দোকান আমারতা। পাথারকান্দি 375গ দোকান। উতার মাঝে আমার দোকান মাত্র আটগ। আটগ দোকান। লাইব্রেরি দেকুরা নেই, উপেইত্ত হিকিয়া আহিক জিনিস নেই। কিন্তু আমি আমার প্রজন্ম যেতা জেনারেশন শৌ যেতা এবাকা আছি, ঔ শৌ উতারে, এ কালীপ্রসাদ সিংহ গিরকে যেতা থেসিস করে দিয়া গেছেগা, লেখা করে দিয়া গেছেগা, উতা যদি আমি তারাং যদি হিকা নারিয়ার, আমার প্রজন্মই না চিনতারা নাঙহান, আমারও ভুল আছে। এ গিরকরে জেনারেশন আহান পরে পাহুরানি করতাঙাই। কারণ আমার এ জেনারেশন, এ আইতারা জেনারেশনে কালীপ্রসাদ সিংহ বুলিয়া তার বই পাতাহান চাকুরা নেই। ঔ মানু কুংগ বুলিয়া গবেষক আগ করকুরা নেই, চাকুরা আগ নেই, হিকিকা আগ নেই। মি এমারি মাতেছিলুতা প্রস্তাবে, মহাসভার প্রস্তাব দেছিলুতা। আমার যত মেট্রিক পাস করতারা, হায়ার সেকেন্ডারি পাস করতারা, উতারে প্রত্যেকগরে কালীপ্রসাদর বই আহান দিক, উতার গিফটহানি যাবে দিক, যাহাতে হিককা, গিরকর চিনকা কুংগ কালীপ্রসাদ আছিল। তা কিতা করে দিয়া গেছেগা সমাজে। এবং গিরকর নাঙহান লগে এলেগা আমি লাইব্রেরি করতে বই আহান পেয়ার নাই। এপেই চিন্তা করবাং, এ 21st সেঞ্চুরিত যেবাকা ভারত যেবাকা রকেটে চন্দ্র যিতারাগা পেই, আমার শৌ নুয়ানি বুলতারাতা, গবেষক অই বুলতারাতা, না লেখক অই বুলতারাতা, না প্রফেসর অই বুলতা বহুত কম। কারণ হিকে গুড়া নেইলাং, চাকুরা নেইলাং। আমার চিন্তাহান কোনো মতন চাকুরি আহান পানি, ঘরগ চলানি, ঘরগ হারৌনি, ইমা বাবা রাখুয়ানি, আমার মেন্টালিটি বনিয়া থেইলাগান তে। কিন্তু চিন্তা করবাং, আজিত্ত 70-80 বছর আগে গাঙ আহান নুকুলিয়া এক বাক্যে লেখক, এক বাক্যে ফিলোসফার, এক বাক্যে গবেষক অনিহান কতি রেয়ার আছে জিনিসহান। ঔ গিরকর চিন্তা, ঔ গিরকর থেসিস, উতা যদি আমি আমার আইতই জেনারেশন না হিকাইলে, এ সমাজর শৌ তার কিতা চিন্তা নাই। তারে চিনতে গেলেগা আমি হিকাই লাগতই, আমার শৌরে বুঝাই লাগতই। আমার শৌরে যে ট্রেন্ডহান ধরেছে, বাইকখান চালানি, জিন্স পেন্ট লাগানি, ঔহানলো সমাজ ব্যবস্থা না হঙর। এবাকা চাকরিও না পেয়ার। সেন্ট্রাল অফিসে নেইলাগান তে ও চাকরিও না পেয়ার। এবাকা কম্পিটিটিভ এক্সামে বইগা বুললে, আজি মি নমোদার শৌগ মি ঔদিন পেপারে পাইলু। আমার পেপার আহান ডেইলি রিজাল্ট নুকুলের, উপে চেইবাং হাজার হাজার নুকুলের, কিন্তু আগ্গ দুগ্গ, আগ্গ চিনা পেইতারাই, দুগ্গ পেইতারাই। উতাও মনে কর কয়েক মাসর গেপ অইয়া। আমি প্রত্যেক মালক বাপক যেতা আছি, এতার আমি হাব্বির অনুরোধ, আমার শৌরে উৎসাহ দেনি থক, নট ওনলি ডক্টর ইঞ্জিনিয়ার, লগে গবেষক অকা, এসাদে ফিলোসফার অকা, বিজনেসম্যান অকা। এ চিন্তাধারা না করলে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ ব্যবস্থা বাঁচানি বহুত হিন অইতই আগামী দিনে। কারণ চেইবাং আমার দেখি ক্ষুদ্র জাত আহান মণিপুরে আইতা, যে মণিপুরহান জ্বলের বুলিয়ার, কুকি, তানুর তা দুহান জিনিসলো ইন্ডিয়া বিখ্যাত নাগই, পৃথিবী বিখ্যাত। কুকির কা পৃথিবী বিখ্যাত। প্রত্যেক দুগো ঘরলে ডিসি আকিগো। প্রত্যেক তিনগো ঘরলে আইএএস, এসিএস আকিগো। আমার কুকি তার তা। লগে মেরি কম নাঙহান যাই ভাই, পৃথিবী বিখ্যাত বক্সার মেরি কম। ফুটবলে গেলেগা তানুর নাঙহান, ক্রিকেটে গেলেগা তানুর নাঙহান, রেসলিংয়ে গেলেগা তানুর নাঙহান। আমার দিকে তানু ক্ষুদ্র। কিন্তু চিন্তাধারা কালীপ্রসাদর দিকে চিন্তাধারা অনি লাগতই। এ সমাজে জন্ম অছি, কাঙ অছি, মেটার নাগই। যে জেনারেশনে আইতো, আজিকার এ জেনারেশন, যদি আমি তার বই যাবি তো বিসারলে পেয়ার। কিন্তু হৌ জেনারেশন না পাছিল পে, তা গবেষকগ অছে, থেসিস লিখেছে, আমার ফিলোসফার আগ অছে। আজিকার জেনারেশন তো লাইব্রেরি গেলে পেয়ার। আমার শৌরে তার যে চিন্তাধারা আছিল, তার যেতা করিয়া গেছেগা তা আমি হিকা দেনি লাগতই। আমার মহান ব্যক্তি তারে আমার এ জেনারেশনে আজিও চিনে না, নাঙ না চিনতারা। মি আহ্বান জানাউরি নুয়া জেনারেশনর যেতা মেট্রিক পাস করিয়া হায়ার সেকেন্ডারি করিয়া যেতা আইতারা, উতাই যাহাতে আমার এ জেনারেশনর আগের জেনারেশনে কোনতা মহান ব্যক্তি কাম করিয়া গেছিগা এ সমাজর কা, এ ক্ষুদ্র সমাজর কা, উতা যাতে অনুপ্রেরণা অইয়া, যাতে আগামী দিনে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজহান বকিয়া পৃথিবীর বুকে তুলিয়া থা পারতাঙাই, নাইলে জাতর অত্যন্ত ভয়ানক দিন আহের। এবাকার জেনারেশনহানর তা আমার মাটি প্রায় বেচা লেক লাগা। প্রায় বিড়ি খাতিয়ান যদি মেইন সড়কগ অইলে মাটিহান বেচতারা, মাটিহান বেচিয়া বাইকখান লইতারা, কালীপ্রসাদর বইলে ঘুরা নেই। বিহান 40 লাখ বুললে 3 দিনর ভিতরে বিলে ইয়া লেয়র। বাইপাসগ অইতে অইতে আখান বি নেই। বাইপাসগ অইতে অইতে আখান বি নেই। না লেখক অনির চিন্তা, না ফিলোসফার অনির চিন্তা, না বিজনেসম্যানর চিন্তা, না ডাক্তারর চিন্তা, না ইঞ্জিনিয়ারর চিন্তা। এহেন অবস্থা এ সমাজ। এতা বহু বছর আগে চিন্তা করিয়া, আমার কা বুলিয়া, আমার জাতহানও পৃথিবীর বুকে আছি বুলিয়া, থেসিস লিখে দিয়া, আমার পরিচিতি দিয়া, আজিও তার স্বীকৃতিপ্রাপ্ত বইতা আমি লাইব্রেরিত গেলে পেয়ার, বহুত ডাঙর য়ারিহান। যে জাতহানর শৌ হুদ্দা চাকরি পানিহানে এইমান, কোনো মতন আর্মিত যানি, কোনো মতন পুলিশে যানি, আর তো চিন্তা, আর এইম বহুত কম। উতার মাঝে রেয়ার করে নুকুলেছে, তার মাঝে নুকুলতারা এবং গিরকর যে চিন্তাধারা আছে, এতা যাহাতে প্রজন্মই প্রজন্ম যেতা এ জেনারেশনর শৌয়ে আমি হারপেইক, আমার মালক বাপকর, আমার জেঠারি বেবুনির, আমার গুরু দায়িত্বহান, আমি নুয়া শৌরে নুয়া গাইড করিয়া মহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজহান করিক, যাহাতে আমি পৃথিবীত্ত মোবাইলর দেখি ডিলিট নাইক। বহুত চালাক করে ডিলিট অইতাঙাই। যুদ্ধ করিয়ার, কিন্তু দিনে দিনে জনসংখ্যা মানুরতা বাড়তে, মানুরতা রেশিও বাড়ের, আমার রেশিও কমের। মানুরতা যেবাকা, আমিও উড়ে যুগে যুগে তো 13,000 ওয়ান, এবার পাতা 18,000, আফটার 20 ইয়ার্স, 25 বছর পরে এবাকা 21,000। জেনারেশন নাই বাড়িয়ার। উতার মাঝে এডুকেশন গেপগো, মেট্রিক পাস, হাই স্কুল নাই তো ফিনিশ। আমি চিন্তা করবাং না, কালীপ্রসাদ গিরকর, ঔ যুগে তা যদি ডক্টরেট করেছে, ঔ যুগে তা যদি গবেষকগো অছে, ঔ যুগে তা যদি থেসিস করেছে, ঔ যুগে ফিলোসফারগো অ পারেছে, আমি এ যুগে কিয়া অ নারিয়ারতা? এ চিন্তা সমাজর আমার দায়িত্ব, আমি বিলা দেনি শৌরে। হুদ্দা ডক্টর অনি, ইঞ্জিনিয়ার অনি, অফিসার নাগই, লগে সমাজ চিন্তা অনি লাগতই, সমাজ বাঁচাই লাগতই, সমাজর রুহি বৃত্তি বাঁচাই লাগতই, সমাজর কালচার বাঁচাই লাগতই, সমাজর কিসাদে নীতি রীতি বাঁচাই লাগতই। যে সমাজহানর রীতি নীতি নেয়র, ঔ সমাজ গজে নারতারা, রীতি এবং নীতিলই সমাজহান চলেরতা। সংস্কৃতিহান না বাঁচলে সমাজ অ নারের। নুয়া করে বিভিন্ন বিয়ার মাঝে আনতারা, কিতা মেহেঙ্গাই বুলে, উতাও সমাজর বাহিরর জিনিস। সমাজর বাঁচিয়া, সমাজর সংস্কৃতি বাঁচিয়া, সমাজর রীতি, লঘু গুরু চিনিয়া, এ বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ, ডাক্তার কালীপ্রসাদে যে পথগ দিয়া গেছেগা, ঔগো আমি যাতে আগুয়া নিয়া যিকগা, এবং তার জ্ঞান গুণ সমাজর নুয়া জেনারেশনরাং বিলা দিক, এহান মাতিয়া, হাব্বি জাগাত আছো, আমার ইমা ইন্দল, বেয়াপা বেবুনি আয়া পুলইয়া যে গুয়াহাটির মাঝে আমার তা বুলি আছো, এহান ডাঙর স্থাপিতহান এহান। এমন জেনারেশনর জেনারেশন বলতে হান আইতো পেই, এহান আমার আগামী দিনে কামে অইতই। হাব্বিরে মি হমাকাত করিয়া, গিরকরে বারো করে তার 13তম মহাপ্রয়াণ দিনে তার শ্রদ্ধাঞ্জলি জানাউরি। লগে সমাজে তারে কোনোদিন না পাহুরতাঙাই, তোর ইতিহাস, তোর কর্ম আমি সব সময় মনহানর পাতাই থইয়া সমাজরাং বিলিতাঙাই, এ আশা থইয়া হাব্বিরে হমাকাত করে। ধন্যবাদ হাব্বিরে।